Alright. Ok, bann kamarad, bonzour. Mo dan Rose Hill la aktielman. Les mo montre zot, mo donn zot enn zoli lexanp kouma gouvernman pe dilapid fon piblik, e kan mo pe dir fon piblik, se zot kas, mo kas, nou kas, tou bann kas bann kontribiab. E get enn kout, la mo dan sa ti semin ki pe sorti depi Ambrose, ki al ver Plaza. Ok, mo sanz kamera la, mo montre zot enn kout ki pe arive lot kote. Alor, isi, pe fer instal CWA. Mari serye, zot pe pas delo, pe met tiyo pou ki tou dimoun gagn delo. Mo pena okenn problem avek sa. Mari serye, zot trouve la. Pe gro fouye. Aster, kan zot fini isi, zot pe bouz prosin semin ki par laba. Ziska ler ankor korek la. Zot pe fer isi. Me bouze zot pe al laba. Si montre zot laba ki pe arive. Mo ras enn ti git. Wi, nou pe pase. Wi. Vwazin. Wi. Donk, e vwala. La, mo ariv sa lot ti semin akote la. Selman, zot ki pe arive, sa semin la par isi. E mo sanz kamera la. Alor, sa se enn ti semin, enn inpas. Zot trouve, fini met marking la. Komkwa, zot pou koupe parey isi, kouma zot finn koupe lot kote. Sof ki, sa semin la, inn asfalte sa enn mwa de, mem pa enn mwa de sa, le mwa dernie, inn asfalte. Donk, mo ti pe koze ek enn dimoun ki res dan lezanparaz la, li ti pe dir mwa, si donn mwa so dat li ete, mo pa tro rapel exakteman ki dat, me sete an zin, vwazin. Nou an zilie. E bann la inn asfalte sa, mem pa 3 semenn de sela. E lasemenn prosenn, kouma bann la fini lot kote, bann la pe vinn fer sa isi. Me, how, hey, Clyde. Pa lwin kot twa. Alor, e, it doesn't make sense. Kisannla ki responsab pou sa? Pena enn koordinasion ant bann dimoun ki asfalte avek bann dimoun ki pe fouy semin? Kouma zot kapav pe asfalte zordi, dan 3 mwa, dan 3 semenn, zot vinn fouye lor la pou reasfalte ankor apre? Me mo poz mwa lakestion, ki konpagni ki gagn sa bann kontra asfalte la? E ki zot relationship avek le gouvernman pou zot gagn bann kontra kot bizin asfalte avan ek apre osi? Ena enn lozik ladan? Mo panse bizin introduce some kind of accountability a nou bann politisien, a gouvernman, bann dimoun ki o pouvwar, ki pran bann desizion koumsa, kot at some point, kan zot pe fane sa, sa kalite la, se pwin la, ki zot pe dilapid kas, larzan piblik, ki zot bizin tir zot prop pos pou zot ranbours sa, ki bann depans ki zot finn fer anplis. It makes sense pou zot. Alor, mwa, mo get sa, mo revolte, parski se mo kas, se zot kas, se kas lapopilasion ki pe pran, pe zet par lafnet, pe donn kontrakter. E lontan, lontan, ti, anfin, la, sa se bann Morisien ki pe travay, hein. Les mwa al lot kote, mo rakont zot enn lot ti zistwar. Ki pena nanye pou fer ek premie zistwar ki mo rakont zot, me enn lot issue ki mo finn trouve. Par exanp, la, mo pe al ver Plaza, me mo sa ti semin la, bon, mo kapav met lot kote, mo koz touzour. Ok, donk la, mo pe al ver Plaza, donk. Bann la inn asfalte, e bann la inn asfalte, bann la inn fouye. E les mwa ale lot kote la, mo koumans koze. Alor, ena mari boukou divan, mo pa kone si zot pe tann mwa. E sa gate la, par exanp. E fek mete sa. Les mo rakont zot enpe zistwar. Avan mo ariv gate la, les mo rakont zot enn ti zistwar ankor, ankor devan. Zot trouv, non, bann dimoun deryer mwa pe koze. Zot trouv, sa se Plaza. Ok? Zot kone konbien bann ane ki sa Plaza la, li ti an eta delabre e tou. Zot finn renov li, li vinn mari zoli. Bon, mo pa enn arsitek, hein, mo pa konn bann lepok tousala, me mwa, mo ti pou dir, kouma li ena enn stil enpe kolonial, kolonial, mo pa tro kone. Me li ena enn zoli stil batiman la. Ok? Li ena enn kad, li ena enn listwar e tou. Aster, letan bann la pe renove, zot fer enn batiman, zot fer enn batiman kare vizavi avek li. Alor, zot finn trouv sa batiman kare la, zot trouve kouma so larsitektir pa match ditou avek larsitektir sa batiman la. Alor, mo poz mwa lakestion, ki bann dimoun ki pran sa bann kalite desizion la? Kot pe fer enn batiman? It's ugly, vwazin, li vilin. Get sa batiman la, li kare, mo fer letour, mo fer so letour, mo montre zot. Donk sa se zot lakwizinn ki zot finn fer andeor Plaza, andeor sal de fet. Get sa batiman la enn kout, e dir mwa si li match avek le kad de sa batiman la isi. E sa se la minisipalite, hein. Sa se la minisipalite de Beau Bassin-Rose Hill ki pe fane. Ok? Sa zistwar la, enn eta de delabreman, on va dire, depi, se pa ki lepok. Isi, ti ena bann zenes ti pe zwe, mwa mem kan mo ti ena 15 an, mo ti fer skate la. Ziska tre resaman, nou ti pe fer, pa mwa, be, ti bann zenes ti pe fer skate la. E sa baz la ti enn baz bien lively, kot ti ena boukou mouvman lapremidi. La non, la zot finn azout enn laport laba, enn gate laba. Ok, isi. Finn azout enn gate. Finn azout enn gate isi. Lot fwa la mo ti pe koze ek bann kamarad, nou vini, nou kas enn poz, nou pe asize laba, gardien la inn tir nou, inn dir nou, nou nepli gagn drwa kas enn poz isi. E alor ke avan, isi, sete enn lie de rankont, enn lie de randevou, kot tou, ti ena bann zenn, tou dimoun ti pe amize, e ti pe koze, e ti ena, it was lively, kwa. Aster pe pous bann zenn, depi pe pous dimoun, depi enn landrwa ki ti otrefwa piblik. E, atann, aster, mo montre zot enn lot zafer ki pe deranz mwa ankor. E deryer Plaza, ena, deryer Plaza, ena enn, zot fer al vinn enn antrepo, kouma dir. Avan, zot ti pe met tou zot bann kamion, tou zot bann zafer, laba, dan fon laba, out of sight. Zordi, zot antrepoz tou zot bann zafer isi. Ok? Tou bann ros, tou bann zafer, yer enn kamion inn vinn, mo pa kone si pe kapav zoom lor la, inn vinn depoz enn pake brik laba, kouma zot pe trouve. Inn depoz tou sa bann brik la laba. Mo ti fer enn konplint. Zot pa pe kapav santi. Zot pa pe kapav santi, me mo ti fer enn konplint. Mo dir exakteman parski, get mo portfey. La, wi, mari serye mo portfey Iron Man la, mari serye. Vwala, mo ti fer enn konplint. Gouvernman, ki dat sa? Pa gouvernman, donk, minisipalite. Ki dat? Ayo, mo dir zot. Le 21 février 2019. Kan mo finn fer konplint, parski bann dimoun ki res dan sa flat la, par deryer, me ziska ler mo pe santi li, ena enn loder goudron ki sorti depi sa bann kolonn ki zot finn mete la, la. E vinn get pre la, zot trouve goudron la pe koule, tousala isi. Ok? Ziska zordi, savedir kan mo ouver mo lafnet, sirtou bann zour kot fer so, sa loder goudron la ranpli, rant dan lakaz partou, dan flat partou, e li devir lestoma. Mo fer konplint, ziska zordi, nou trouve mo papie, 21 février 2019, zordi nou an zilye, bann kolonn la ankor la. Tou sa bann kolonn la ankor la. E pa mo tousel ki plagne, ena enn ta lezot dimoun ki res la ki plagne. Aster, mo montre zot enn lot zafer. Zot finn fek renov sa, zot fek fini, zot ti pe fou tapaz ziska bien aswar, ziska tre tar, zot finn renov sa kiosk la. Ok, renov li, mo frot mo lipie, kouma dir, avan mo rant ladan. Mari serye. Zot finn renov kiosk, bien zoli, mari top, partou. Me get sa, vous autres, get lavi ki zot pe gagne dan kiosk la. Me se inkrwayab. Get sa. Pa ti kapav met sa bann tank delo la deryer laba, ek sa vilin batiman kare la deryer laba, avek sa zenerater la, pa ti ena lezot plas pou met sa. E sa bann dimoun ki pe pran desizion isi, zot mem kan ou ena konstriksion pou fer dan zot lakaz, si ou pa pran permision ar zot, si ou pa gagn zot approval, zot pa pou donn ou permision. Zot ki ou vinn asiz, ki zot pou fer dan zot prop lakaz, zot prop lakour. Selman get kalite de trik ki zot pe donn nou isi. Me se enn orer. Lontan kan mo ti tipti, zot kone ki ti ena la, lor sa terin la deryer, ti ena enn, bann la ti fer enn sirkwi pou bann zanfan la. E kan mo ti tipti, bann la ti met bann trisik a la dispozision de bann zanfan. E nou vini, ti kado, zot rantre, zot swiv sa, ti ena enn trase, zot ti fer enn ti lavil la, avek so pasaz kloute, avek so demarkasion pou bann batiman. Ti ena mem enn lapolis la ki ti pe explik nou kod de larout depi nou mari zanfan, vous autres. Sa ti ena enn vre valer pou mwa. Mo aprann kod de larout la kan mo ti ena 5 an, kan mo ti pe pedale lor mo ti trisik. E pa mo ti trisik, trisik ki bann la ti pe donn nou mem. Nou ti fer, ti ena enn mari zoli pie la. Bon, to be honest, mo pa pou koz zot manti, zot pa finn koup pie la. Pie la ti tonbe enn zour, ti ena enn gro siklonn, mo pa kone, se enn gro lapli, zekler, tousala, pie la inn tonbe. Ti bien sagrin parski ti enn mari zoli pie. Alor, pie la inn kase, inn tonbe, ti ena enn ron la, ti ena enn zoli ron la, zis kot sa batiman la ete, kot, kan nou ti pe fer trisik, nou ti pe fer so letour, nou ti pe ale. Me dan plas ki bann dimoun la finn gagn enn vizion, replant enn lot pie, ouswa transplant enn lot pie, remet li la, rerann sa, redonn li so kase. Non, zot vinn fer enn batiman kare, ki pa al ditou avek larsitektir di teat ki par deryer. Teat la osi, pa kone kan zot pou renove, zot pa fini renove, andan pa ankor renove, deor, mo pa pe tro kone. E donk, vwala, vous autres. Vwala enn pe leta despri de bann dirizan, de bann dimoun ki travay dan minisipalite, de lemer e gouvernman. E get enn pe leta ki zot pe gard nou bann zafer. Deza, zot pe met dimoun deor, mo finn dir sa taler la, mo pe redir li. Zot pe met dimoun deor, bann zenes deor depi Plaza. Zot finn fer bann get ki ferme apre ler. E aster pa ankor fini. Pa ankor fini. E mo bizin rakont zot enn zafer lor sa bann get la. Lontan, kan mo ti tipti, ti ena bann dimoun ki, ti ena bann travayer board. Mo pa kone si pa ankor ena travayer board. E wi, bonzour. Bonzour, ça va? Bien, merci. Ou finn gagn otorizasion pou tir foto? Non. Ou bizin pran enn otorizasion, enn papie la. Vwala, bann la pe dir mwa sa kout la, mo bizin pran enn otorizasion pou tir foto dan Plaza. Dan Plaza, vous autres, dan enn landrwa piblik. Ok? Non, devan li piblik. Ah, devan, li nepli piblik aster? Non, non, non. Nepli dimoun gagn drwa vinn la? Non, non, non. Me de ki drwa zot ferm enn landrwa ki ti piblik avan, san pran permision avek lapopilasion? Me enn zour, nou ti bizin tir enn kadav isi. Ou ti bizin tir enn kadav. Akoz zot ti bizin tir enn kadav isi, lerla nepli gagn drwa vinn la? Non. Tann sa la? Mo pe koz ek enn azan de sekirite, non? E apre, mo pa pe montre ou figir, hein, pa kas latet. Apre, li pa ankor fini inove. Ah, apre, nou pou gagn drwa revini. Apre, wi, normal, ou pran papie, ou gagn drwa rantre. Non, mo pe filme, mwa, mo pe filme la. Mo fini koumans filme, mo pe fer enn live la, ou pe tann nou lor Facebook. Pa pe montre ou selman, hein, me pe tann nou lor Facebook. Non, Facebook. Pa pe montre ou. Ou ki vinn koze ek mwa, mo ti la trankil, mwa, mo pa ti la ou. Mo pa pou met mo kamera ver ou non pli. Exactement, on est... Ou kone, mo ne isi, mo grandi la. Mo bien sagrin sa bann kalite vilin ki bann dimoun inn fer otour la. Sa mo pe explik dimoun. Osi, ou dakor ek mwa? Ok, bien, madam la pe dakor ek mwa. Hein? Ale, wi, apre, wi. Ok, ben, pa mwa tousel, pa mwa tousel ki pa dakor, hein. Li pe fer so travay, li pe vinn dir mwa seki bann la inn dir li dir mwa. Donk, me dimoun pa dakor, pe fer bann zafer, pe detrir nou lanvironnman. Get sa, vouzot. Get sa. Get sa enn kout. Ou kone konbien lane li koumsa, hein? Plizier lane sa koumsa. Kan zot pou aret pran dimoun pou kouyon? Kan eski zot pou aret inpoz zot bann zafer lor nou? Ale, les mo koz zot sa get la. Mo ti pe koumans koz sa avan ki madam la vini. Lontan, kan mo ti tipti, ti ena bann travayer board la. Toulezour, bann la vini boner gramatin, se zot ki pe fer travay trotwar, zot ki pe fer, nou bann dimoun Morisien ti pe gagn manze, ti pe gagn lapey. E zot mem ti pe fer travay, zot ti pe gagn skill osi. Zordi, ou pe trouv bann vann kontrakter pe vini ki pe fer travay la. E bann kontrakter, kisannla ki zot pe anplwaye? Bann Bangladesh. Ok? Mo pena okenn problem ek bann Bangladesh, hein? Me selman mo poz mwa kestion, kifer se pa nou workforce ki pe fer travay la? Kifer se pa nou dimoun ki pe gagn nou kas, kas dan Moris? Kifer kas dan Moris pe pran, pe al dan bann lezot pei atraver sa bann travayer etranze la? Sa, li araz mwa enn pwin ki zot pa kav imazine. Ok? Les mo montre zot sa get la enn kout. Vwala, sa se get ki, madam pe pase, mo pa pou montre li. Sa se get ki bann Bangladesh ki inn instale. Ok, sa zafer la pa kone kot sorti, depi enn pe letan. Bon, li pa tro lontan ki zot inn fini fer li, hein, zot pran zot letan. Donk vwala. Sa se enn get, mari serye, get la bien zoli tou. Me selman si zot al gete, zot dibout dan milie sime, zot get get la. Oups, mo fek fil. Zot pou trouve ki li pa santre ar sime la, ena enn bout anplis, koumadir la, pa kone kot sorti. Get la, koumadir li vinn la. Ok? E donk vwala, vouzot. E devan osi parey, ena get parey. Vich pe dir mwa, si pa kontener la pran ankor 3 an de sela. Sa, non, mari lepok, kan kontener la, mari lepok. E donk vwala, vouzot. Kan eski sa bann ninport kwa la pou arete? Paski se gran ninport kwa. Batiman kare ki pa mars avek larsitektir lot la la. E enn zafer orib akote ek so delo, e pou met delo ladan, zot pa ti kav met li deryer. Alor, lot kote, bann la pe fer sime, sa kout la, mo panse se gouvernman ki pe asfalte, savan retroue sime la. Me vouzot, kot sa pei la pe ale? Hein? Alor, mo rapel zot ankor, rann enn servis, gete ki zot pe vote ankor kan zot pou vote prosin eleksion. Pa remet sa bann dimoun la la. Pa remet sa bann dimoun ki ti ena avan la osi non pli, hein, paski se degelas parey. E vot bann nouvo parti, vot bann nouvo dimoun. E mo adres enn dialog ki mo gagn souvan parski mo ena enn semiz rouz. Mo pa PTR mwa. Aret asosie mwa avek PTR. Mo pa PTR mwa. Mo semiz rouz, se mo konpagni, ena mem logo isi, ki ena lor mo t-shirt, ok? Alor, pa asosie mwa avek PTR, e pa met mo, zot pa gagn drwa re-upload mo bann video. Zot gagn drwa share mo bann video, e zot pa gagn drwa re-upload mo video. Ladernie fwa, enn dimoun ti pran mo video lor mo YouTube, inn upload sa lor enn sit PTR, enn ta dimoun inn krwar mo PTR. Ok, pou ena pourswit lor la, a se size, hein. Mo pa pou kit li trankil, piti la. Parski mo dir li delete video la, li pa'nn fer li, mo bizin pas par Facebook pou li efas so re-upload ki li finn fer de mo video. Bref, mersi zot finn ekout mwa, partaz sa video la, e montre inpe ki pe deroule dan sa pei la. E dir dimoun, dir dimoun vot nouvo parti, pa vot sa bann dimoun ki finn la depi plis ki 50 an la. Ok? Ale, mersi vouzot. Ale, bye bye.